'Iorana, hua'ai o te kāiŋa, ko au nei ko Kava, e vānaŋa atu ena ki a kōrua ta'ato'a 'i te mahana nei ko 'aŋarinā. He uŋa atu te roŋo ki a kōrua ta'ato'a, ki te hua'ai, ki te ŋā poki, ki te nu'u pa'ari mo hā'ū'ū mai mo ma'u i te tātou re'o pe mu'a ka oho ena. Mo haka rē i te 'ono tupuna nei o tātou he re'o. E ai nō 'ā 'i roto i a tātou, 'i roto i te hua'ai, ka hā'ū'ū tahi mai kōrua mo 'ata haka pūai i te tātou re'o nehe-nehe nei, re'o rapa nui. Te roa hope'a o te hauha'a mo 'ata pūai o te tātou re'o e noho nei 'i te kāiŋa, he hā'ū'ū mai o te ta'ato'a 'e ki te ta'ato'a. Nu'u ena ko 'ite 'ā i te vānaŋa rapa nui 'i roto i te rāua hua'ai, he hā'ū'ū mai mo hāpī ki te ŋā poki, ki te makupuna, ki te hinarere. Pē ira 'ā, he uŋa atu te roŋo ki te taŋa 'āpī mo haka hāhine mai, e ai rō 'ā te nūna'a aŋa ma'u i te re'o rapa nui 'i te kāiŋa, mo hā'ū'ū atu kōrua mo 'ata aŋi-aŋi o kōrua i te re'o, 'e mo riva mo vānaŋa i te tātou re'o rapa nui pe mu'a ka oho ena. He haka piri tahi tātou mo nehe-nehe o te aŋa nei, 'e pē ira 'ā mo haka rē i te tātou 'ono pe mu'a ka oho ena ki te tātou hinarere. Kōrua ta'ato'a e u'i mai ena a roto i te vaha nei i te vānaŋa e uŋa atu ena ki te kāiŋa ta'ato'a, ki te hua'ai ta'ato'a, mo hā'ū'ū mai ki te aŋa nui-nui nei o tātou ta'ato'a, he vānaŋa i te tātou re'o rapa nui. 'Iorana kōrua.